Lungsiatna hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni nangma biakkhawmna ka neinau ah, nangma chu hin la late ka sakhawm u, naupangte pat in la thute la late ka ngaithâk ua. Chuleh, ka suapiteu bangzat hem ah kipat in nangma pâkna late ka ngaithâk ua. La min lopi chawi in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Zia la thu la la ka ngaithâkteu haw zosia kipat ah nangma'n ka mimal mal uh ei holimpi zing dingin la holimpina ka hung don kit bawk uh ahi. Tu'in nangma thu thiangtho sim ding, gen dingin ka kisingsa ua. Keima gentu leh ngaithatu ding mipite haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gen daw a, ngaitha mipite haw'n la thutak chu hi bang tak hethiam thei ding nang in ei panpi chiat dingin la panpina ka don kit bawk uh ahi. Ka poimaw dan uh kibang pua'n a, himaleh nangma'n ka mimal mal uh ka poimaw dan dungzui chiat un la thu in ei holimpi in ti in la holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Dan Lekhabu bung 30-na, Dan Lekhabu bung 30, châng 19-na, a pêk ah chun pêk 272-na nuai ahi. 272-na nuai ah, Dan Lekhabu bung 30, châng 19 tawh 20 sim ding, sim le hin uh ka nuam a, sim hitiu, simkhawm dingin kisa hitiu. Dan Lekhabu bung 30, châng 19 tawh châng 20, pêk ah chun pêk 272-na nuai, i Bible thak ua kha ahi. Dan Lekhabu bung 30, châng 19 tawh 20, a ging in simkhawm hitiu, sim tiu le. La mau ah chun hinna leh thina, malzawlna leh hânsia lawna ka koi hi. Nangmau chung thu ah hiatpitu dingin lei leh van chu ka ko ahi. Chutichun, nangmau leh la suanteu la hin theina ding un hinna chu têl tau in. La pu leh pateu Abraham, Isaak leh Jakob kiang ah Lalpa'n piak ding ah a la tiamna gam ah chun la hin nikhuau a sawt theina dingin, Lalpa la Pathian uh chu la hepi uh a, a thute la mat uh, ama bep chu la belchâk zing ding uh ahi. Joshua bung 24-na le vak simkhawm kit hitiu. A ban ah Deuteronomy ban ah khan Joshua hi ngal ding ahi. Joshua bung 24, châng 14 tawh 15, sim kit le hin uh ka nuam a. Joshua bung 24, châng 14 tawh 15, a pêk ah chun 312-na nuai kha ahi. 312-na nuai kha ahi. Joshua bung 24, châng 14 tawh 15, a ging in vak simkhawm kit hitiu, sim tiu le. Ziaziakchun, tu'hin Lalpa lau dan thiam unla, ti tak zet leh dik tak in a na sêm un. La pu leh pateu in luipi gâl lam leh Aigupta gam ah a na a sep piak uh pathiante kha paitha sik sek unla, Lalpa na bep sêm tau in. Tu'hin Lalpa nasep ding chu nuamlo la hiu leh, tuni ma ma hin kua pen na sêm ding la hiu em? La pu leh pateu in luipi gâl lam ah pathiante na a la sep piak uh kha ahi em? Ahiloleh, la luanau gam ah Amorte pathiante ahi zaw diam? ti têl ngal un. Kei leh ka inkuante'n vang Lalpa na bep sêm ing kau, ti'n a dawnhu a. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Sermon masa khan Pathian in a mihing siamte haw chu doitêlna a pia ti kha i gen u. Pathian in nangma doitêlna lo ah chun van gam in force in hung puilut lo ding ahi ti i gen u. Zia gual tho ah chun Setan in le nangma doitêlna um lo ah chun gawtmun ah hung puilut theina power, thaneina a nei puai ti i gen u. Mihingte Pathian in doitêlna a piak chu a za piak ma ma hi, respect a pia ahi ti i la gen u. Ziak ah chun tuni tak ah hin i thupi ding un Doitêlna ti chu ka hung têl ahi. Doitêlna i nei thei u, i nop ua leh a pha bawl thei, i nop ua leh a sia bawl theite i hiu ti i kihetsau hile le tun tâk in hedok thak kit leu hin ka nuam ma ma zing ahi. I nop ua leh a pha bawl thei, i nop ua leh a sia bawl thei. Bible hi i sim ahileh, i Bible ua hin doitelna têl dik ziak ah mi vangpha eng um tak ah um ding, mu ding, gen ding a um a. Ahiloleh doitelna têlkhial ziak ah a hinkhua haksa tak mai, a maban le bang a ti dia aw ti ding khawp a koi ding mi Bible ah hin kizik a um tho ahi. Ziate haw chu bang ding ah kizik ahi diam i ti ahileh, Korinth khatna bung 10na châng 11 khu i sim ahileh bangtin a kizik em i ti leh, ziate haw chu ei un i zil lai uh, i zil theina ding ua a la kizik ahi, ei ti piak ahi. Zia thilte chu etsakna ding ah a chung ua tung ahi. Eihaw hun nunung ah umte hin, umte ei hilna ding ah kizik ahi, a ti chu. Eihaw kihilna ding ah zia chu um ahi ti a kigen ahi. Ziaziak ah chun doitelna têl dik ziak ah nuamsa le gen ding a um a, doitelna têl dik lo ziak ah genthei tak mai ah, tragedy a tiu a sapte'n maw, hinkhua genthei tak mai ah um, mu ding a um tho ahi. Ziate chu ei u zil lai ding ah a la kizik ahi ti i Bible in ei genpiak ahi. Tuni hin doitel theina i nei zu, naupangte'n le doitel theina nei maw, class 1 simte'n le doitel theina nei, a têktate'n le doitel theina neite i hiu. Ziaziak ah chun i leng u â ding a poimaw ahi. Ningkum, kum masa hem lam ah khan khatvei sermon in doitelna ti ka gen ta, zia kha tawh kibang lo ahi. Tuni tâk ah doitelna i gen ding uh ahi. Doitelna i nei zu, a pha chu i panpiu ahileh a pha lam ah zo intin, a phalo chu i panpiu ahileh a phalo lam chu hât ding ahi ti kha i gen zing sek uh ahi kha. Zani tâk sermon in le i ngaithau ahi kha. School kai laite'n le lekha ka sim a phai ti le he ua, lekha sim sâng ah chu phone ka et leh exam tak leh fail thei ka hi ti le he tho ua. Khoi zawk chu la têl ding uh, nang u têl zawk zawk hât ding. Biakin sung ah phone et a pha puai ti he, la et leh a phalo hât. Maw, ahiloleh biakin kai a phai ti he, kai lo a pha puai ti he, la kai leh a pha hât, la kai lo leh a phalo hât. Ka gen nuam chu, ei un i panpi zawk zawk uh chu hât ding ah Pathian in ei siamte i hiu ahi. Ziaziak ah chun Pathian panpi tâk dingin a pha lam bawl dingin kisai tiu ka ti chu. Eihaw lawi chu a pha lam bawl ding ah kisa zo lo, kisa lo talo ziang. Pathian in a panpi tâk ding khawp ah thil phalo do ki um bêk lo ding ahi ka ti sek ahi ken chu. Ngaitua leu chun maw, i hinkhua haw hi en en le chun panpi tâk maw, Pathian in panpi tâk a sak ding khawp ah sual do. Ei u Christian fellowshipte lak ah hin bangzat i um diam aw? Pakhat example dingin vak gen ing ka, a min chu gen pua'ng ka ti. Government nasêm ahi, pianthakna dik tak a nei nung ah chun, zia ka umna mun ah hi ka um zing ahileh, kei thu le hilo ah corruptionte haw chu um zing ding ahi ziakin, zia mun ah kipat chu ka hung pawtdaw theina dingin ei pauchappi un ti um ah chu, hero ka sa ahi ken chu. Ginna lam ah hero ahi ka ti ngam ahi. Zia a pat chu a pawt theina ding ah pauchapna ken hi a pawt le a pawt ahi. A umna mun a kichawn ahi. Thil phalo do ngam ding ah, thil phalo do ah Pathian in a panpi thei ding ah do ngam ka ti ahi. Zia chu i lak in mi bangzat i um nalai di aw? Eihaw lawi tam zaw chu do ma lak lak ah, i du a pha puai ti, va khoi kawm kawm, la kawm kawm, Lalpa ei panpi in. Ei bangti panpi di aman? Maw, a pha puai ti he ngal va la ta, va khoi ham ham, ne ham ham, Lalpa ei panpi'n ka ne nuam puai, en i kisiam a chu la. Zia chu bang hi thei di ka ti chu, la ti pua ve. Lalpa ei panpi'n ti la chu, zia kha nutsia ngam kha, Lalpa ei panpina ding, ei panpi theina ding ah ka du puai, Lalpa ei panpi in, dawn tho, ti chu thil ahi theilo. Pathian in bangti panpi mawng mawng di maw, zia chu Pathian in a panpi theina ding um sun chu bang a he? A thisak mai lo leh chu a panpi di dan um lo chu la. Ama doitel ding tu in a phalo kha bawl kawm kawm a, ei panpi'n a ti leh chu, Pathian in a panpi tak tak di leh chu a thi mai ngai a chu. Zia ding ah chu i kimanna ve leh, la ti pua ve. Zia chu ngai a chu la. Thil phalo i bawl kha, a pha puai ti he sa sa i bawl u, Pathian panpina i dot dot u leh chu i thi mai u ngai dei chu. Zia chu Pathian ei panpi theina tawp khawk i da chu la. A ziak chu aman i doitelnau kha pang lo a kha, ei force theilo, ei force lo ding ah ei siam hi ta, robot gual ah ei siam hilo ma. Khawl gual ah ei siam hilo a chu la. Fan hi mei ah khawl a chia hi, off le hun thin tin, on kit le hun chia kit zing dei chu. Zia gual ah chu, zia gual ding ah chu Pathian ei siam lo chu i chu. Doitelna nei thei ding ei siam uh ahi, ei siamte i hi va. I doitelna uh kha bang gual in i mang sek uh em? A châng châng leh pawsal khat chanchin a gen u. Thil phalo bawl zing kawm, nungak haw tawh kikoi ah, zu haw dawn a chia kawm ah, Lalpa ei panpi in, ti mi um hi a tiu chu la. Chu Pathian in a bangti panpi mawng mawng di, a thisak mai lo leh chu upai um lo ding ahi. Ziak a chun i mimal mal chiat u hi, a neute'n le doitel theina nei, a liante'n le doitel theina nei. Nu leh pa thumat chu a phai ti he mang lo la hileh a phalo lam hat, zia chu Satan doi lam. Nu leh pa thugen a phai ti he a zui la hileh a pha lam hat, nang Pathian doi dan thilbawl hi mai la hi. Bible ah hin i sim ahileh, a pha lam têl kha leh a sia lam têl kha tampi tak mu dingin a um a. A phalo lam têl kha pani chomcha chan vak gen leng, i Bible i sim ahileh a bulbul ah khun, Genesis khu i sim ahileh Adam leh Evi Pathian in doitel theina a piak. Zia theiga pen vang, Pathian in Adam leh Evi, Adam a siam zaw ah chun, huan lailung ah, huan ah theiga zosia chu ne thei inla, ahinla huan lailung ah thingga pen hi vang la nêk lo ding ahi. Thupiak ahi zia chu. A nop leh ne thei, a nop lo leh ne lo thei, Pathian in la nêk lo ding ahi a ti ahi. Ne thei pua'n la, la nêk ding ahileh, maw, switch off ing ka tin thi ding la hi ti um lo i chu. Hun hung chia zel ah chun Evi umna ah chun gul in Evi chu a thêm ta. Theiga zosia hi la ne thei u em? ti'n a dong a. Evi in, huan lailung pen theiga pen hi vang la nêk lo ding ahi. La nêk nei in thi ding la hi. Zia bep chu hilo, la khoi le la khoi khâk lo ding la hi ahi a ti, ti'n a lai chu. Gul in a thêm a, thi mai zen lo ve. Ne leu chin, Pathian gual in hung pil inla tin uh, la mit uh hung vâk intin, Pathian bang ding la hiu, ti a he. Zia chu a phal lo a chu lam. Doitel theina, a doitel theinau chu mat a ngai ta. Law ah nêk ding maw, law lo ding maw, ti chu amau doitelna ahi tai. Zia doitelna chu a têlkhial tau a. Evi chun a lo a, a ne. A pawsal Adam chu leh a pi, Adam chun leh a ne tai a kiti Bible in. A le nêk ua chun bang a bawl, bang a ti ta ve le? Nitâk lam ah Pathian amau tawh kipawlkhawm ding a hung chu a thawm git a he tau a, a kisêl tau ahi ti i Bible in ei genpiak a. Beigual thupi'n leh i mang u, khoi ah um la hem ti dotna a chang tau ahi ti kha i mu ahi. A têlkhial ui ma. Zia a têlkhial gau kha mi zosia zia gitlona chi kha tawh piang in i um tau ahi. Zia têlkhial gau a nat dan chu bang a hem i ti leh, Pathian chapa chang khat neisun cross in a thi khawlaw ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia chun Adam leh Evi in a doitêlnau a mat khial a khawk dan, zia kha va ne khel lo leu le Pathian hepina kha he ding i hiu ahi. Pathian lungsiatna kha he tham ding i hiu ahi. Hilele, Pathian in ei lungsiatna a let dan vang chu i mu beu ahi ka ti nuam ahi. A bang chu hitaleh, Adam leh Evi in a têlkhial ui ti chu gen tam ngailo in i mu ahi. A têlkhial khat gen zom nalai ti pani bep gen ding hi. A têlkhial, i Bible i sim ahileh, tampi gen ding um leh Esau hung gen ing ka. Esau, a pa Isak ahi. A suapipa kha kua ta kha? Jakob. Maw, Jakob i ti tak leh, mi nei lâk piak pa, mi hina chu piak pa ti a het a um pa kha ahi. Amau haw hun lai ah hin, cha upa pen hina hi a lul ma ma zing a. Cha upa pente haw chu pa golua ding, pa nei leh lam zosia upa ding, upa â ding ti ahi. Ei u namte ti tiu, ahileh zia gual chun a um a. Mizote haw vel ahileh chu naupang pen in a lua a. Khasi lamte haw vel ahileh chu numei in go a lua sek ua. Ei u ahi i et ahileh Bible tawh kituak a di aw ti dingin a ma maw thanop le um thim ai chu aw. Cha upa pen hina kha a man tam ma ma zing a, lul ma ma zing ahi. A chanchin i hetsau hi, Esau hi gamvâk mi ahi ti kha i heu a. A suapipa Jakob ahileh vang chu in a um mai mai i ti diam? Gamvâk mi hilo ahi ti i Bible in ei genpiak ahi kha i het uh ahi. Ni khat chu Esau gamvâk, nitâk lam ah hung kile kit ah gilkial ma ma zing ah in hung tung chu a suapipa Jakob chun, i Bible uh et ahileh, khenkhat in an che a ti. Khenkhat thugentu khenkhat in a gen kitnau ah chun dal ti a gen pawl le a um tau a. A bang chu hi ziang taleh sa me hilo ti tiu. An che me hi din ginchâk um a, zia chu a la huan a mu ta. Zia hun ah chun Jakob chun, Esau chun a naupa Jakob kiang ah chun zia an nêk ding chu, zia me tawh an nêk ding chu a don ta. Gilkial ma ma zing ahi ziak ah chun zia an nêk ding chu a don ta. Zia don lai tak ah chu a naupa Jakob chun le, ahi maw, he u, la gilkial ahi maw, nen nen, la du tawk in nen ti mai leh kilawm tak maw, ti kei lo. Jakob chu a mak dan chu tilo a chu, la upa hina lei piak lo ding leh, la upa hina lei piak ding leh nen ti ta chu. Jakob chu maw mai mai lo dan ahi chu. A suapipa gilkial ah thi dek zing ta pen chu, an huansa nêkna ding ah chun upa hina a la don ta hi. Ngaitua tiam u, zia lai tak ah chun Esau chun doitêlna, a doitêlna a mat a ngai ta. An kam khat, an khatvei an nêk chu têl ding maw, ahiloleh upa hina chu têl ding maw, ti chu Esau â ding ah chun doitêlna a hung um ta. Esau in bang a têl e leh, Esau gilkial ma ma zing chun a upa hina chu a zuak ta. An khatvei nêk ah chun a zuak ta. Thilsiam Thu Genesis bung 25, châng 29 pat kha châng 34 i sim leh a kichian a, a Bible châng vak sim ing ka. Khatvei Jakob in an a la huan lai tak in Esau chu gamlak ah kipat in a hung tung a, a gil a kial ma ma a. Jakob kiang ah chun, Lungsiat tak in la an huan kha, neu khat ei nêksak mai tiam in, ka chau ma ma tai, a ti'n. Ziaziak ah chun ahi, a min ah Edom San tin a kisakna chu. Jakob in, Cha upa la hina ei chawksak phot in, a ti. Esau in, Thi ding ka hi ta hen, cha upa hina mai chu kei â dingin bang phatchuamna um a hem? a ti'n. Ziaphatchun Jakob in, Ka kiang ah kitiam zat phot in, a ti. A kiang ah chun a kitiam ta, a upa zaw hina chu Jakob kiang in a khawng tai. Tichun Jakob in Esau kiang ah chun vaithum leh a nêk thei huan chu a pia, a ne'n a dawn a, tichun a kipan a, a chiana ding lam ah chun a chia kit tai. Zia gual ah chun Esau in a cha upa hina chu a la ngainêp ta ahi. Doitêlna a neina ah khan cha upa hina kha a la ngainêp ta ahi ti i Bible in a kizik ahi. Doitêlna a têlna ah chun cha upa hina chu an khatvei nêk in a khawng ta ahi. Cha upa hina sâng ah chun khatvei an nêk chu a têl zaw ta ahi ti a kimu ahi. Zia gual chu a hun mat zaw nung ah chun hun hung chia to zel in, Isak, a pa chu, a pa uh ti tiu i hetthiam ding un, a pa uh chu a hung têk ta. Têk ta hi ziakin khua mu thei ta pua. Thil git a he theina lai a, thil gim a he theina lai a, thil haw a khoi ahileh a he khen theina lai a, ahinla a mit chu a hung thim ta. Zia hun ah chun, khawvel ah sawtpi dam talo ding ka hi ti Isak chun a kihet phat ah chun, a chapa upa zaw Esau chu a ko a. Ka thi masang in mal hung zawl ing ka, chia inlang, sakhi ei va kâp piak inlang, ka du dan tak in huan inlang, zia chu neng ka tin hung malsawm ing ka, a ti tai chu. Zia hun ah chu Esau a than nop ding dan chu ka ngaitua chu. Gamvak mi hi ahi, ahi chun a thalchang a pha phate chawi intin maw, a kihasak ding dan chu ka lungthim in ka vak ngaitua chu. Nang le vak ngaitua tiam u. Aw, ka pa têk ta, a thi ding kuan ah hung malsawm ding ka hi, ka hung malsawm theina dingin sakhi ei va kâp piak inlang, ka du gual tak in huan inlang, neng ka tin hung malsawm ing ka ti mai chu. Bang gual ah kithalawp um ahi ta diam Esau â ding ah chu. Esau chu a kuan ta ngei a. Upa hina khatvei an nêk ah a la khawng zo ta pa kha ahi ziakin, bang a chang e, a pa malsawmna chu Jakob a la chang ta ahi ti kha i mu ahi, i Bible un ei gen ahi. I Bible i sim ahileh lungsiat le um, thang tawm tawm le um, um a thoi chu. Isak in Jakob malzawlna a la pe ta, a têk ta, khawmu theilo ahi ziakin maw. Jakob chun a pa malsawmna chu a leng in a la lâkpiak ta. Zia chanchin chu a sau thim ah hung gen dang ka tin, Pathian ni khat kha le sermon in le i la gen zo ta a. Zia malsawmna Jakob in a chan zaw nung ah chun Esau chule a hung tung ta. Sakhi huan, sakhisa a huan minsa chule a hung chawi a, a pa kiang in, He pa, nen lang ei malsawm ta'n, a va ti chu. Zia chun Jakob chu a kithing zak zing ta. Ehe, tua ka malsawm kha kua hi em? Malsawmna chu ka la pe zo tai, a ti chu la. Ziaphat ah chun Esau chu a lung a na ma ma sia, a naupa'n a lâkpiak ahi ti le a he. Malsawmna ama â ding ah um talo, a doitêlna a têlkhial, a masa a têlkhial tâk ziak khan maw, pa malsawmna kha chang thei talo dingin a um ta. Ziaphat ah chun a kap a, He Pa, malzawlna pakhat bep a hem la nei? Aw he Pa, kei le ei malzawl ham ham tan la, a ti chu a kap ta hi. Genesis Thilsiam Thu bung 27-na, châng 38 haw kha sim leu chin a kizik ahi. A kap tai chu, He Pa, malzawlna pakhat bep a hem la nei? Kei le ei malsawm ham ham tan la. Bang ziak ah malsawmna chang ding pa zia gual ah chu malsawmna don a kap ahi em? Doitêlna a mat khial ziak ahi. A doitêlna kha a têlkhial ahi. Zia chun a pa'n bang a genpiak ta? Tha um dan chu, a pa Isak chun a dawnhu a, Ngai ti, la umna ding chu lei phatlona gam, chunglam van dai chim kiaklona mun hi ding ahi. La hinna ding chu la chemjam hi tan tin, hintin, la suapipa nasep piak inla tin, chun zia gual hi hintin, la thok zaw lo phat leh a ngawngkol chu la ngawng ah kipat in khenbawng tan la, a ti tai, a ti chu. Esau malsawmna a pa'n a piak ding kha malsawmna hilo in hânsia ahi tai ka ti ngam ahi. Bang ziak a hânsia ti thei di? Ngai ti, la umna ding chu lei phatlona gam, a ti chu la. Lei phatna gam hintin ti lo, lei phatlona gam, a ti tai chu. Doitêlna, Jakob in a doitêlna a mang khial a, a têlkhial a, a chan chu lei phatlona gam, a naupa suak a pang ding, ma, nasep piak ding, zia chu a chang ahi ti i Bible in ei kha kizik ahi. Ziate chu ei zil lai ding ah kisiam ahi ti kha i gen zo tai. Adam in a têlkhial a, khawvel mi zosia migilo in i piang khawlaw a. Esau in a mimal in a kitêlkhial kit a, malsawmna, upa hina malsawmna zosia chang ding kha hânsia a chang ahi ti i mu ahi. A dang a têlkhial genna lai leng gen ding um to intin, hun hung sawt khan tin, a têl dik gen tai ti. Doitêlna mang dik. Mihingte ngai ah chu diklo bang hilele, doitêlna dik siam khate pakhat pani ma vak gen leng ka nuam a. Khatna ding ah chun, gen ding tampi um lele, a chanchin i hetsau, Joseph chanchin ka vak gen nuam a. Joseph chanchin hi a kigen tak leh maw, lungsiat a um talua, sau le ka gen nuam lo ahi. A chanchin i gen leh thasiat leu mai chu, lungsiat a um dan dan ka ti sek ahi chu. Joseph chanchin hi i gen tak leh chu lungsiat um talo zing in ka ngaitua ahi. Doitelna a neina hun in pan zing hitin, a story saupi in gen da hitin. A ute thangsiat, maw, engsiatna ziakin, a ute haw khan a thangsiat ziak un, a engsiat ziak un a zuak mang ta. Midian sumdawngte'n a chawk uh kha, Midian sumdawngte chun Pharaoh vengtute haw sepai hotu khat kiang in a zuak sawn uh. Potiphar kiti chun a la kichawk ta. Potiphar kiti in a la kichawk la chun Joseph um chan chu a pu mit chu a tung ma ma. A um sung ah chun a pu'n le malsawmna tamtak mai dong ahi ziakin Joseph chu a muang ma ma ziang a, a taksang ma ma ziang a. A nei zosia chung in vaihawmtu in a mang ta ahi ti i Bible in a kigen ahi. Chutia um zing lai ah chun Potiphar zi, zia sepai hotupa zi chun a doi cha ta, a doi cha ta bang a law e, nisin in luppi dingin a zawl a. Zia chu Joseph in doitelna a mat a ngai kit ahi. Maw, doitelna a mat ngai ahi. Nisin in a kiti tawp ahi chu i Bible i sim ai le maw, nisin in a pi chun Potiphar zi chun luppi dingin a zawl a. Joseph chun doitelna thupi tak mai a siam a ngai a. A pinu ahi, a nasep piak a sâpnu ti tiu i hetthiam ding un, a men sâp ahi. A thu a mat lo leh a chung ah thil tung thei chu he ma ma in a, ahinla a thu a mat ahileh thil tung ding chu mu ma ma kit ahi. Zia doitelna a siam a ngaina ahin, Joseph in a têl masak pen chu bang hi em i ti hileh, a pi luppi lo ding. Zia bek chu hilo, a pi umna room ah chule chia nuam talo kiti khop a kizik ahi chu i Bible kha sim leu chin. Zia a pi umna kiang ah um ding chule a nuam ta puai ti kizik ahi chu. Joseph doitelna thupi dan chu maw. Zia chun a pinu chun bang a law ta, zia gual ah chu um ahi phat in, Genesis bung 39 châng 10 lam kha sim leu chin, tu i gen pen kha, a kiang a hem maw, a kiang ah um ding a hem chule a nuam him him puai ti kha a la kizik chet ahi. Zia hun ah chun a pinu chun force in a mat got a, a mat got le bek lo a man ta. Ahinla, Joseph doitelna chu za mangsan hi nalai ahi. A thupi dan chu maw, Joseph doitelna siam hi chu aw thupi na lawm lawm e ti dingin a um hi zia tiang ah chun. A leh Joseph in zia gual a doitelna a siam lai ah chun bang a chang ta? Suangkul a ngâk ta ahi. Ai, a têl khial na e maw. Suangkul mai mai le hilo, suangkul mun thim pen a kiti nalai chu la, suangkul mun thim pen in a tâng ta ahi ti i Bible in a kizik ahi. La ti ve, a têl khial na e maw, Joseph chun a têl khial na e. Taksa lam dan tak ah chun nop a sakna ding le hi, aw a têl khial ta na lawm lawm e leh ti ding hileh kilawm in a um ahi. Maleh, hun chawm khat zaw ah chun bang a hung chang ta? Aigupta gam ah Prime Minister, Aigupta gam pumpi a vaihawmtu lian in a hung pang ta ahi ti i Bible in a kizik ahi. A kit lam leh detail in i gen man leh gen hitin, Joseph a doitelna chu a têl khial puai. Potiphar suak ah um mai mai sâng ah khan, suangkul mun thim pen chu va tung maleh Prime Minister maw, vaihawmtu lian pen in a hung pang ahi ti i mu ahi. Zia bep chu hilo in a pa, a insung mite haw leh Aigupta gam ah mite haw leh a kiang kîmvêl ah gam ah mite haw kial ah thi ding lai vengbittu, hukdoktu in a pang pha ahi ti i Bible in a chanchin in i mu ahi. A têl khial kei puai ti chu i mu ahi. Ziaziak ah chun hun chawm khat â ding bepte haw en lo in, doitelna maw, lekha sim laite diak diak in phone vak et ah chawmcha khat nop i sak ma ma na pen kha i dam sung ah i career suse thei ahi ti kha i hetmil lo ding uh maw. A piting lamte â ding chu gen kileng le he nai tiu, a neu lamte'n zia chu i het ding uh ka doi ziakin ka vak gen ahi. Joseph in doitelna a mang dik ahi ka ti ngam ahi. Detail in a kit lam leh i gen man leh gen hitin, a panina dingin, doitelna têl dik panina dingin kua hi di? Mosi gen hitiu aw, Mosi. Mosi hi a hung pian dan haw kha i he a, Aigupta gam ah Israel chate haw zosia, pasal piang zosia tha ding ti ah thupiak um lai ah piang ahi. A pian pha ma ma ziang a, a insung mite'n a it ma ma ziang ua, ni bangza hem insung in a sêl gu a, sêl gu zo talo ding ka hi ti a kihet phat un kuang a siam piak ua, tui lût theilo dingin kuang chu thingnai in a châl piak ua, tui lak ah chun a koi tau ahi ti kha i mu ahi chu. La'n leh i sa sek uh kha la maw le, thingkuang neucha sung a, tui lak a kitawl a, a kitawlna chu le hampa lak ahi, ti maw, i sa sek uh kha la maw le. Vansawlchâk in a veng a, ti'n la i sa. Kuang a hon ua leh Mosi a kap tai, ti'n la'n i sa sek uh ahi chu. Zia Mosi kha Pharaoh chanu'n a mu ta. Pharaoh chanu'n a mu ah chun, zia le Aigupta mi ei lam tha ding ahi tilo ahi chu. Aman le a lungsiat ma ma. A unu chun Pharaoh chanu kiang ah chun, Hebrai mi ahi hen, a vâktu ding Hebrai numei ka hung hawl piak diam, a ti chu. Pharaoh chanu'n ei hawl piak in a ti lai ah chun, a unu chun ama nu, Mosi nu ma ma chu a cha vâk dingin, enkol dingin a va gen a. Zia chun Pharaoh chanu chun a nu chu a chapa a vâk man leh a piak ahi tai. Maw, zia gual ah chun a um a, khawvel thiamna, Aigupta gam thiamna zosia kiti chu i Bible i sim ahileh, Aigupta thiamna zosia a hung zil zo ta. Zia chu zil zo ta hi ziakin, Mosi chu zia insung ah chu a um zing ahi chun, Pharaoh le hung hi thei ding ahi ti nai ta chu. Pharaoh pen kha zia present ah Pharaoh kitipa kha a thi ah, ama chapa le a thi ngei ngei ahileh chu, Pharaoh hi ding chu Mosi chu ahi ti kha a kihet ahi. Zia tiang ah chun Pharaoh chu va hi hial lo leh le, Pharaoh chanu chapa hi ding chu a thupi ding dan maw, a gam ah a enjoy ding dan chu ngaitua leu chin, thupi ma ma ziang, nopsa ma ma ziang dingin, nopsa ma ma ziang ah um thei dingin a um ta ahi ti nai chu. Ahinla, i Bible i sim ahileh, zia khawvel nopsakna hun chomcha sâng ah chun, ama mite haw tawh, Pathian nam têlte haw tawh sukgenthei ah um ding chu a têl zaw ta, a kiti chu. Ngaitua tiam u. A leh, zia chu a têl tâk ziak ah chun, Pharaoh chanu chapa gual ah um hileh le ama mite panpi a nuam ta. Aigupta mi tawh Hebrai mi kina a mu. Kuama hetlo ti in Aigupta mi chu a khenlum ah, piaunel lak in a vui ta. Zia chun Hebrai mite chun, ama hi ei ula pang ahi, ei panpi ahi ti he ua, a kipâk ma ma ding, a lungmuanpi ding uh ti chu a doi ahi. Ahileh hun hung chia zel ah chun a nidang kit khat ah chun ti tiu, Hebrai mi leh Hebrai mi kina a mu ta. Hei, bang a ti nang kina la hi vem? Unau la hiu, unau la hiu, bangti kina la hi vem? ti a khâm lai ah chun, a gilo zawpa kiti sese Bible chun, a gilo zawpa chun, nang ka kâl ua ka lak ua vaihawm ding ah kua'n hung siam a hem? Zani Aigupta mi la bawl gual ah kha ei bawl gual a hem? a hung ti leh, Aigupta mi ka tha hi min le a he hilam ti hung hedok ta. A lau ta, a zam ta ahi. Aigupta thiamna zosia zil zo, hât le hât, thiam le thiam, thilhithei ma ma ziangpa chu a zam ta, khoi tak in belam ching in a um ta. Thiam nei talo, hithei nei talo gual in belam ching in a um ta. Sinai tâng ah belam a chinna chun Pathian in a hung ko ta. Mosi a ko ta, meikuang ah Mosi a ko kha, Mosi'n meikuang a mu, thing la kâng lo, meikuang lah um ngal bang a hem ti va nai lai khan Pathian in a la holimpi ta. Mosi, Aigupta gam ah ka mite gentheina ka mu hen, amaute haw puidok ding ah chun chia dingin, ti'n ama chu a sawl ta ahi. Zia chun Mosi in bang a gen a, Kei, kei maw, kei hi thei pua'ng ka, midang aw ka hi, Maw. Ama kha bangma hi theilo gual in a um ta. A leh zia tiang mai chu i gel le le, aw, Mosi chun le a têlkhialna lawm lawm e. Aigupta lopina zosia enjoy thei hi napi a, Sinai tâng a belamte haw enkol mai mai ahiloleh, tichun le koi taite a va pui tai. Israel chate haw chu Aigupta pat in a puidok tai, ti teu, a puidok tai. Pathian in a sawl ah a puidok tai. A puidok ah chun gam keu gam ah chun Israel mipite haw chu a chung in a hung phun kit tau a. Zia tak ah hi kial ah thi ding ah lei puidok hi em? Maw, tui dawn ding um lo a tina mun a um a. Sate haw a hung ducha tau a. Aw, Aigupta gam ah sabêl ah, sabêl phung ah ka kichut laiteu, aw, garlicste haw ka nêk laiteu, tiu a. Garlicste haw nasan ducha a hung phun tau ahi chu. Mosi chun a têlkhialna lawm lawm e, ti dingin a um ahi chu. A leh a chia zom zel u, Pathian kiang in a hinna nasan la ding hial in leh a la don a. Maw, a thilhitheina chu suangpite haw khet le le tui pawt ziang khop in Pathian in thilhitheinate le a la pia. Hile le, a mipite gitlo bêk set ziakin haksa sak dan a la gen ta. A chia zelna ah chun, gam tiam gam, Kanaan gam lût lo in Mosi chu a thi ta ahi, ti i Bible in ei genpiak ahi. A le, Mosi chu a dâumna lawm lawm e, têlkhialna lawm lawm e maw, ti ding hileh kilawm maw. Pisga tâng in Pathian in Mosi chu a pui a, gam tiam gam chu lût talo in gam tiam gam chu a thilsak a, gam tiam gam chuan talo in gam tiam gam chu a etsak a, a thi ta ahi, ti Bible in a kizik a. Ngaitua tiam u, Mosi chu a têlkhialna lawm lawm e ti ding hileh kilawm. Hei, a têlkhial ti puai tiu, sim zomna lai hi tiu, i Bible sim zomna lai tiu. Thuthung Thak lam le sim gâl kai tiam u, bang kizik e? Thuthung Thak ah Chanchinpha Mathai in a ziak bung 17-na khaw la sim tiam u, bang thu a kizik e? Zia gual khêl ah assembly thupi khu khawvel ah um kha lo ahi. Eihaw assembly chu thupi salen le thupi lo ahi. Lei leh van, van Pathian chapa Jesu Khrista chanchin ding, ama thu, ama â ding ah vaihawmna ti teu maw, assembly hung um ahi chu aw. Lei leh van kikâl ah assembly hung um in, zia assemblyna chun lei lam palai dingin Pathian in kua kua he têl kha? Jesu nungzuite lak ah inner circle friend i ti sek u kha, Peter, Jakob, Johan, lei lam palai dingin a la têl a. A leh van lam palai dingin Pathian in kua hung sawl e leh, Mosi tawh Elija a hung sawl chu. Hoi ha, thupi lo maw? Van lam palai ding ah Pathian in a hung sawl chu Mosi ahi ve. A thupi hi maw? Thupi ma ma zing ahi. A têlkhial ti puai tiu, têl dik ahi. Têl thupi talu ahi ti dingin a um ahi. Joseph dawitêlna i he, Mosi dawitêlna siam i mu ahi. Thuthung Thak ah hin i sim nâk lai ahileh thil tampi a chanchin gen ding a um nalai, pakhat hung gen be nalai ing ka, a tawpna dingin. Jesu nungzui 12-te lak ah pakhat chanchin gen hiti, a têlkhial hung gen kit ing ka. A tawpna ding, Juda Iskariot. Juda Iskariot chanchin hi i het chiat uh ahi. Jesu nungzuite lak ah chun sum kêmtu, finance ahiloleh treasurer tite um a, hetthiam ding un, hi dan ahi chu ama hi. A le, i Lalpa Jesu Khrista chu a man bang a law em? Dangka 30 in a zuak ta ahi. Ama kinepna chu chuam chuam le um hi mai thei. Bangkilaw le le, damlote le sudam thei, zia haw zia gual le bawl thei ahi ziakin, zia chu kine le le, ama chu ahi thei nana ti le hi mai thei chu, a um dan chu ka ti maw. A thil um dan, a story um di dan chu ngaitua leu chin, Juda Iskariot lungthim ding chu vak gen leu chin, ama chanchin hung ziktu khenkhatte haw chun chu a genna uh khun bang a gen uh em ti leh, Juda Iskariot kiti le Zealot a kiti ama chu, zia hun lai chu amau â ding ah volunteer ahiloleh underground, amau nam zalen theina ding ah pan nasa tak mai ah a la la ahi ziakin, a kinep gual ah Jesu chu um lo tho tho ding ahi ziakin a zuak ti bang leh a um ui. Zia chuleh a Bible a um diak ahi puai. Zia lam chu ngaituana nei nuamte'n le ngaitua i tiu, a sia le ka ti diak puai. Hileh ken ka vak ngaituana chu maw, Juda Iskariot ngaituana chu, zia bang bang a thil hi thei hi, a thisa le hinsak thei, a damlo le sudam thei, khawvak khawthim ti um lo, zani tak thugentu'n a gen gual a, tuipi kinawk zengte le a vau ahileh thip ziang thei kiti chu, kei â ding ah phai la, dangka 30 in zuak leng kei â ding ah dangka 30 chu, wow, zia hun lai â ding ah chu hun talo zing, ama chu zuak leng kei â ding ah thil phachuam hi ding ahi ti hina ka ti chu, a zuak ta, dangka 30 in a zuak, thiamlo a chansak ua, that ngei ding ahiu ti a he ta. Jesu'n a thiam thu a gen pua, a thilhitheinate a mangcha ta puai ti het phat ah chun a kisik a, a dangka 30 chu thiampute kiang in a seplût kit a. Amau chun, zia chu kei ua dingin bangma a phatchuamna um puai, thisan man ahi, a la ti piak ta vai chu. Mihing khat kizopna hi ziak ah chun thisan man ahi ti a doi ta pua a. Zia sum chu a mat nuam tâk lo ziak ua chun, a seplût ah a nusia ta, ama bang a chang ta leh, a chia a, a va kikhailum ta, a tumpi puak kêkna lai ahi, Juda Iskariot chu. I Bible in a genna ah chun, thepna puksaktu kiti chu a um lo theilo ahi. Ahinla zia chu mi vangsia ahi dan a la gen ahi. Ama kha a piang sâng in a la piang lo hileh vangpha zaw ding ahiu ti top ahi i Bible in. Doitêlna mangkhialte chu maw, zia gualpi chu la hi thei ahi ti kha i het ding ka doi ziak a tawpna ka gen ahi. Zia sum ah chun gam pakhat a chaw a, Akeldama a ti a. Zia mun chu tuni tiang ah khun le khualzin vâktual um lette haw, a gam uh va ente haw a thi khâk ua leh zia mun ah chun a vui sekna lai ui a tiu chu la. Zia gual khop ah chu doitêlna i mat khial khâk ahileh, zia gual tiang ah chu um khâk thei ahi. Dangka sum ngainat hi sual tinbul ahi ti i Bible in ei gen ahi. Ei mite haw chu maw, Pathian in ei malsawmna kha hawmthaw, mite a calculate piak, mite mudan, mite'n bangzat, ziate inkuan khan bangzat a kailut zo diam aw ti vel buaipi a lungthim susia, ama malsawmna Pathian in a piak kha he phalo, mi a buaipi tam ah chu, zia gualte chu Juda Iskariot gual hi khâk thei ahi ka ti nuam ahi chu. Zia chun a lungthim uh a susia ua, zia chu sual kipatna ahi, zia chu ahi dangka sum ngainat sual tinbul a ti chu. Tun tak ah hin suapite haw, doitêlna ti thupi mang in Pathian thu i gen uh, i Bible in, i Bible simnau chun, la ma uah chun thina leh hinna, malzawlna leh hânsia lawna ka koi hi, nangmau chung thu ah hetpitu dingin van leh lei maw, Pathian in a koi ahi. Tuni'n malzawlna a hem la têl ding hânsia. Nangma ngai ah chun hânsia, hilele Pathian doi lam, nang doi lam chu hileh kilawm dik le la sak, nang â ding vangphatna hilele Lalpa mu ah hânsia lawtheina um ahi. Tuni i doi têlna en thak i ti, kienchian thak i ti. Joshua i simnau ah chun, kei leh ka inkuante'n vang Lalpa na sêm ing kau a ti hi. Ei uh Christian Fellowship Church kiminvote haw'n le ti thei chiat leu hin ka nuam ahi. Tuni inkuan a hem la sep ding uh, kitêl un a ti ahi. Kitêl un a kiti ahi. Ziaziak ah chun doi têlna neite i hi a, Pathian in ei za piak ma ma zing a. Zia doi têlna chu ei têlna lam lam hat dingin ei koi piak ahi. Adam leh Evi gual a têl khial khâk thei, Esau gual a têl khial khâk thei, Juda Iskariot gual a têl khial khâk thei ahi lai zang ahi. Kienthak i ti. Joseph gual a, Mosi gual a têl dik a, ei â ding ah malsawmna, van malsawmna, midangte â ding ah malsawmna hi thei ding khawp a doi têlna siam thiam leh siam dik thei dingin a thu tawmchai genteu chu Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta inla, chan chun hung gen ke ka kipak.